السلام علیکم منی پلیں چاروکاں، ہر جاہ ءَ وش و سلامت بات ئے۔ انچو کہ شما سرپد ئے کہ مولانا ہدایت الرحمان مرچی دومی روچ انت گوں مزنیں عوامی مچی ءَ دھرنا دیگ ءَ انت۔ گوستگیں روچ ءَ یک مذاکراتی ٹیمے ہم گوں مولانا ملاقات بوتگ کہ آئی توکا لالا رشید، احسان شاہ و ظہور بلیدی ہوار بوتگ انت۔ ملاقات ءِ توکا چے پیش رفت بوتگ، اے درگت ءَ ظہور بلیدی گپا انت، بیا اشکنیں اے گپاں۔ بلے آئی چہ پیسر اگاں منی چینل شما سبسکرائب نہ کتگ، چینل ءَ سبسکرائب بکنے، ویڈیو گیش ءَ چہ گیش لائک بکنے، منت واراں شمے۔ اچھا، مولانا صاحب ءِ کہ جد و جہد انت، آ بالکل عوامی جد و جہد انت۔ عوام ءِ، اسی طرح روز اول ءَ مولانا صاحب ءِ کہ جد و جہد بوتا، ما آرا ما زی مولانا صاحب ءِ کرا، مولانا صاحب ءِ ہرچی کہ نکات بوتگ، تفصیلاً ما وتی گپ گوشتگ، مولانا صاحب ءَ ہم گوش داشتگ، مرچی بلاہ ما آئی خدمت ءَ اتکگ۔ انشاءاللہ تعالیٰ ما لوٹیں کہ مردمانی مسئلہ حل بہ۔ مسئلہ حل کنگ اشی کہ ہر کسی وتی طریقہ کاری۔ اور مولانا صاحب ءَ کہ جس طرح معاملہ بغیر حل نہ بوتگ، آئی مسئلہ مئے ہم مسئلہ ہست چی کہ ما ہمے علاقہ ءِ مئے مردمانی معاملہ تھا، مئے کوشش کہ ما معاملہ حل کریں۔ مقصد مئے دوئیں یک۔ مقصد مئے عوام ءَ فائدہ دیگ ءَ، وتی مخلوق ءَ فائدہ دیگ ءَ، وتی مخلوق ءِ جنجال ءَ دور کنگ ءَ۔ انشاءاللہ تعالیٰ، ما گوں وتی مولانا صاحب ءَ گپ ءُ تران کتگ۔ مارا ہمے امید انت کہ اے معاملہ جلد حل بیت۔ دنیا ءِ توکا ہچ وڑیں معاملہ ئے نیست کہ آ بغیر گپ ءَ حل بہ بیت۔ انشاءاللہ اے مسئلہ ہم پہ گفت ءُ شنید ءُ مذاکرات ءَ حل بیت۔ ہمارا کافی دومی راؤنڈ بیتا مذاکرات ءِ، بلیدی صاحب شما آتکگ۔ زی کہ شما گو کہ ما ٹائم مارا بدیں، ما گپ جنیں، مرچی نوکیں گپ چی بیتا؟ اے گپ ما گوشتا۔ جب تک فیصلہ نہ بیتے، آ ما گپ پابند ہوں کہ ما گپ دنا در مکن۔ فیصلہ کتی اس وجہ۔